Kâo kơ Pă Hông, leh anăn Y Phe, kâo kơ Y Phe rơnŭk lâo. Mơ̆n lăng hă? Mơ̆n lăng anai hă? Rê tê kâo anai. Kâo nao krăn. Čing kâo mơ̆n. Snăn anai di blŭ knŏng 2 mnĭt. Leh anăn srăng, sa čô lŏ blŭ thiăm 2 mnĭt mơ̆n. Leh anăn sa lĕ kơ khua pơtô jing ñu srăng čih bi tơ kơ klei anăn. Ti ñu blŭ kơ klei tŭ yuă klei đăo. Rơkâo kơ mĕt Phe lâo. Rê tơ kâo mĕt. Jăk micro. Snăn anai êlâo hĭn, kâo bơni lač jăk kơ Aê Diê, hruê anai jing sa klei hơ̆k mơak prŏng. Ti mĭ ma, leh anăn yua khua pơtô mơ̆ng čar Amêrik, hriê čuă čhưn djuê ana Dêga drei, dôk tơnap ti čar Thái Lan anai. Lŏ tơ̆ng sơblơ̆, drei bơni lač jăk kơ khua pơtô Yuan, drei dưi jum ñu truh kơ anai dưi bi bi ai kơ anak ƀuôn sang Dêga drei ti čar Thái anai. Anăn kâo Y Phe, jing pô bi ala blŭ klei truh kơ anak ƀuôn sang Dêga drei, klei jing lŏn đai mơnă ti krah ala čar Việt Nam. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh ară anai hĭn, ti krah lăn dap kngư Dêga drei amâo mâo klei êngiê sĭt kơ klei đăo ôh. Lu khua pơtô, dĭng buăl tơnap pơtô, leh anăn phung bi lu đăo, mnuih ƀuôn sang Dêga drei, phung knŭk kna Yuan klin mă krư̆ đăl čăm biêng, đăo bi mdjiê hlăm sang war mơnă. Đa leh wĭt mơ̆ng sang war mơnă, djiê hlăm ƀuôn sang djŏ êa drao phung knŭk kna Yuan klin. Leh anăn lu phung ayŏng adei drei, prăk đuĕ ti čar Kur, ti čar Thái Lan, duah klei bi băng mơ̆ng UN kơ klei bi mtlaih. Snăn kâo bơni lač jăk kơ Aê Diê, leh anăn bơni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê lui pul drei dôk hmư̆ klei kâo hưn mdah anei. Klei hưn mdah anei jing klei hưn mdah klah čŭn kơ phung ayŏng adei dôk dleh knap ti krah čar Thái anei, yua mơnă Yuan klin Việt Nam krư̆ đăl čăm biêng, đa mâo phung ayŏng adei mĭt wa amâo dưi lŏ mă bruă ôh, yua klei bru êka ruă anôk Yuan čăm. Snăn kâo bơni lač jăk kơ jih jang drei, dơ̆ng lu wah lač kơ phung ayŏng adei ruă duam, leh anăn bơni lač jăk kơ Aê Diê. Bơni lač jăk kơ dĭng buăl Ñu, Aê Diê atăt ba ñu dưi truh ƀing tŭ hŏng drei. Snăn kâo bơni lač jăk kơ jih jang ayŏng adei drei, prŏng hmư̆ klei kâo jăn tlê blŭt anei, jing sa klei jum kơ djuê ana drei, jing kâo mnuih bi ala blŭ kơ djuê ana Dêga drei, phung čŭk đăp klei kơ jing mnuih mơnă Yuan. Snăn kâo bơni lač jăk kơ Aê Diê. Amen. Snăn kâo kơ khua sang yang, ya, Pă Hông. Blŭ 2 mnĭt. Leh anei, êlâo hĭn kâo lač jăk Aê Diê, kyuadah drei ăt mâo leh juh klei blŭ mơ̆ng anei. Ƀiădah ñu ăt yua mơh klei Đê, dah klei Jrai, dah klei Bahnar, kyuadah anăn mơ̆ng anei jing mâo khua pơtô. Aê Diê ñu atăt drei kơ klei bi yun kơ phung drei. Đa ñu mrâo đăo, đa ñu đăo mơ̆ng phŭn dô tih lĕ. Kyuadah phung drei hriê kơ anai. Sa nah kơ wă sơi. Sa nah kơ wă yă lăm mơ̆. Kyuadah kâo tŭ kơ klei đăo mơ̆ng thŭn 1984. Kơjung jih jang phung drei ră anai hĭn drei kbiă mơ̆ng čar Thái, ih ngă ih dĭ mĭ ma. Kyuadah si ngă drei đăo ñu ăl čô ñu kơ drei, lĕ kơ drei đăo kơ Amerika, lĕ kơ drei, drei đăo kơ phung Prang, đăo kơ phung tơglia, rô phŭn dô dih. Yua sơnŭn jing mơ̆ng anai drơi đuaĭ. Kơ čih čang nŭk nih, ih ngă ih dĭ mĭ ma. Đa nŭk tơ čar Kur dih, đa nŭk tơ čar Thái anai, đa lu mơ̆ng war mơnă ñu ăt kơbiă hrŏm bĭt hăng kâo tơ anai mơ̆. Anŭn kơ ih ngă. Đa tôm pluh thŭn tŭk tơ war mơnă. Sĕ sing kơ kơnoi, mas ori ñu hmâo lač anai. Čih čang phung hmai tŭk tơ war mơnă lu ih dĭ mĭ ma. Ră anai hin ka hmâo ôh kơbiă tơ anai lu čih čang. Kơnơ̆ng kơ mơi hmâo ră anai hin, bĕ kơ 40 čô, mơ̆ng war mơnă, tŭk tơ čar Thái anai. Yua dah mơ̆ng čar Việt Nam dih, lu ih dĭ mĭ ma. Sơnai kơ ơi kâo, kơ mơ̆ng Aê Diê. Kâo lač čang ih dĭ mĭ ma, mơi ăt kơčưm bruă mơ̆ng ih lâo leh, kâo pơkĕ hăng khua pô mtô, čit anai. Aê Diê ñu tăn. Kơ yua sơnŭn kâo lač čang ih dĭ mĭ ma, Aê Diê ñu mơlơi leh, rah phung drơi. Kơ yua kơ khua pô mtô ñu hưn kơnoi leh. Aê Diê ñu tŭ čang. Ha, blŭ tuôm dih ih. Aê Diê tŭ, blŭ tuôm hăng dih ih. Đa drôm hră drơi sơnai. Ô, kâo lăng điện thoại či čăk hin. Kâo mơ̆ čang ôh lăng drôm hră. Yua Aê Diê. Ma drơi. Drơi dih kơ anai mơ̆ pơkah nao kơ pha phung ôh. Ma drơi sa Aê Diê. Ma drơi kơnơ̆ng kơ sa Aê Diê. Tơdah pô hlơi ñu laĭ, ô, kơ pô anai pô dih. Jing hĭ Aê Diê drơi mơ̆ ñĕt. Ñu mơ̆ yap ôh. Kơ yua anai jing đŭt kơ mơnit. Kâo jing kơnơ̆ng kơ klah pha. Aê Diê srăng tăt klei ưč mơi kơ čih čang phung drơi tơ anai kâo blŭ mơ̆ng klei đĭ ƀôn prŏng hă. Đa kâo suaih đa blŭ anŭn mơ̆ klă ih dĭ mĭ ma ôh kơ klei blŭ đĭ drơi pô. Kơ yua dah kâo hlak hrăm mơ̆. Kơ yua sơnŭn đa Jrai, đa Bơhnar, tơ anai Bơnông mơ̆. Kơ yua čih čang kơ đa klei Amerika anai dih anŭn kâo lač čang ih dĭ mĭ ma čang kơ. Yua srăng jing. Kâo čang kơ khua pô mtô srăng wah lač kơ phung drơi. Ti nŭk. Aê Diê srăng mĭn phung drơi sĕ sing nŭk ñu răk leh mơ̆ng drôm hră. Kơbiă mơ̆ng čar Êjip anŭn. Ih mơ̆ phŭn tô dih čang kơbiă mơ̆. Samơ̆ anŭn jing ih mơ̆ anŭn năm krăn čôč ƀôn sang ôh hă. Drơi srăng mơ̆ ƀuh čar pơtao ngai Kanaan ôh. Yua dah khăp ƀôn sang. Sĕ sing Yôsuê ñu khăp ƀôn sang ñu ƀuh ƀôn. Ƀôn Kanaan. Kơ yua sơnŭn jing hăng kâo ƀuh lu mă klei blŭ, đa klei Jrai, đa klei Bơhnar, đa klei Bơnông, đa klei Amerika. Ñu yom ih dĭ mĭ ma, kơ yua anai jing mơ̆ng mơnit drơi biă đôč. Ñu mơ̆ mơ̆ lu. Kơ yua sơnŭn kâo lač čang kơ čih čang, Aê Diê tŭk mbĭt hăng čih čang phung drơi hăng klei ih đa ƀing nang. The last time I thank you, sponsors and God plan for you to come here. Welcome. I'm very happy. Only God, Father, and plan for us today. Thank you. Thank you, Pastor. Sơnă, drơi jih na tŏm ne. Sơnă tit luôn ne. Lĕ anŭn, Pastor Yang Isuan, no, lĕ anŭn ikuñ pơntăp, kơ srăng dŏ, pơntăp reh, klei tip, Yuena Dega. Srăng kâo kơ Isuan. Kâo kơ ikuñ pơntăp lo. Sơnai lăi hĭ kâo ƀing ih čăk Aê Diê lĕ anŭn lŭk kơ khua pô mtô. Lĕ anŭn lŭk kơ čih čang kơ ñu dĭ phŭn drơi, tui ƀing ih mơak snăk mơ̆ khua pô mtô yơh dĭ truh kơ drơi tơ anai. Sơnai ră anai kâo čang blŭ biă kơ klei tip Yuena drơi lĕ kơ klei thar kreh, băt kơ klei blŭ Yuena drơi kơ klei phung Yuan klin ƀing ih. Sơnai anăk čih čang drơi tip sui thŭn tơ la tap ngư, sơnai tơl nŭk na Yuan lač kơ drơi jing phung Niger. Amâo hmâo thâo krăn, tơl phung Việt Nam kăn lăng kơ drei jing phung Yuan lăm čar drei pô. Snăn drei mơak hmâo anăn jing tal hlâo hĭn, hmâo phung Prăng, snăn ba msĕ si klei đăo khŏp kơ drei tal hlâo, leh anăn kŏ jing kơ klei sang hră mơar kơ drei. Anăn jing ênuk Prăng drei hmâo sang hră mơar, dưi bi hdĭp boh blŭ drei tal êlâo čưng anăn jing drei hmâo boh blŭ Rađê. Tal hlâo kŏ jing kơ klei čih hlŭng hră klei dưi blŭ anăn jing drei mơak snăk. Leh drei biă tơnăn jing anăn jing drei hmâo phung tui ai drei Amêrik, phung Mi, bi ba klei đăo kơ drei hlăm gưt thŭn 1920. Snăn jing drei mơak jing hmâo đa, hmâo msĕ si phung Amêrik jing msĕ si pô ba klei đăo, jing tui brei kơ drei jing thâo krăn Aê Diê, leh anăn jing drei hmâo klei mrâo mrang jăk truh kơ drei ti lăn dap kngư. Anăn jing sa klei yuôm bhăn êdimima. Ƀiădah sĭt nik, drei thâo leh ti lăn dap kngư mâo klei bi blah ngă. Hlăm anăn jing drei msĕ si anak djuê ana Dêga drei tuôm dôk hăng kdrăn blah kơ Việt Nam mbĭt hŏng phung kahan Amêrik. Snăn jing sa klei yuôm bhăn anăn jing drei hŏng Amêrik jing ayŏng adei, leh anăn jing mah jiăng sing jiu, djiê hdĭp mbĭt hŏng Amêrik. Leh anăn êdei ti thŭn 1975, snăn klei phung Yuan klin ñu bi rai drei. Ñu bi rai mă krư̆ phung pô mtô, khua pô mtô. Hlăm anăn bi rai sang hră mơar, sang êdram gŭn, anôk klei dhar kreh kơ djuê ana drei, jih phung Yuan klin bi rai. Snăn klei ênguôt hnĭng truh kơ djuê ana drei, anăn jing truh prŏng snăk. Tơl drei, dŭn ai drei, đa đa arăng mă krư̆, bi mdjiê, đa đa djiê lăm sang war. Snăn jing phung drei mâo blŭ leh, mâo anei bi êdah leh. Snăn jing lu snăk. Leh anăn ka mdei ôh kơ êdei tơnăn klei Yuan bi mdjiê. Ƀiădah Yuan ăt bi mdjiê, mă lăn ala, pưk hma, plah mă jih jang dŏ yuôm bhăn ngăn drăp drei. Snăn yơh ƀuôn sang drei amâo dưi ư ôh, nao hlăm klei ala griâo 2001, 2004, 2008, đa đa lu anôk mkăn ala griâo điêt điêt, drei amâo dưi thâo ôh. Snăn jing, drei ƀuh kơ klei arăng ngă juă tơ̆ng jhat snăn phung Yuan klin ƀuh klei drei ala griâo snăn. Snăn diñu mă krư̆, tơ̆ng juă mă jhat, lu hĭn, lu hĭn diñu mă krư̆ pô mtô, khua pô mtô. Đa đa kyua digơ̆ tui duah kơ klei pă ênô, đa đa tui duah kơ klei êngiê kơ anak ƀuôn sang Dêga drei. Snăn yơh tŭ kơ klei arăng bi mdjiê lăm sang war amâo mdei ôh. Tơl hruê anei, jih jang phung drei, mâo ƀô̆ mta ti anei, hŏng êbâo čô drei dôk ti Thái Lan anei. Ya ngă anăn jing kyua ƀiă hriê mơ̆ng klei Yuan bi mdjiê. Tal sa klei Yuan ngă jhat kơ drei anăn jing kah nam pha djuê. Dlăng kơ drei jing mdê hŏng Yuan. Tal dua ñu ngă jhat, tơ̆ng juă ngă jhat phung đăo leh anăn ăp gưt. Tal tlâo anăn jing diñu bi mdjiê boh blŭ drei, klei dhar kreh drei. Leh anăn drei hlŏng jing nanao kơ klei hdĭp hiu rưng msĕ si, mâo mâo pưk sang msĕ si hruê anei. Snăn jih dai klei blŭ čang hmăng ayŏng adei Amêrik msĕ si khua pô mtô, ti anei ñu dưi tuôm hŏng drei čang hmăng ñu dưi mơĭt asăp kơ knŭk kna ñu, kơ lăn čar ñu, čiăng dưi bi blah djuê ana drei msĕ mơh. Snăn kâo jih mdei čang hmăng, kâo ih mui kơ khua pô mtô mâo klei suaih pral, leh anăn Aê Diê dôk mbĭt răng gang ñu, čiăng ñu dưi bi leh bruă ñu, leh anăn čang hmăng jih jang găp ñu ih pul drei mâo klei suaih pral msĕ mơh. Snăn kâo jih mdei tơnăn. Leh čang. Snăn bi mni leh jăk Aê Diê, trim mă leh, kĭn ƀuôn dap, ñu mă blŭ klei ta dreh, klei Yuan jơpia, trình bày tơ văn hóa klei hdĭp djuê ana drei. Snăn ti tluôn anei, leh anăn kâo kơ khua pô mtô Sun, blŭ dua mnĭt, bi klin jih jang bruă, leh anăn hloh kâo srăng blŭ dua mnĭt. Haleluya. Ngă lĕ jăk Aê Diê. Snăn drei mrâo mơ̆ng lĕ, Ƀiădah, yua klei kleh mnăp drei, msĕ si klei tŭ juă drei tŭ Việt Nam. Klei drei tŭ Thái Lan anei. Mơ̆ng klei kleh mnăp yơh. Jih jang bruă anăn, sĭt nik, klă čŭn. Ƀiădah kâo čiăng yua klei ƀiă, msĕ si hlăm drei anei hăng hră mơar hăng UN ta bị từ chối. Anăn yơh, pơjing đei ƀu mơ̆, pơjing đei ƀu mơ̆. Anăn klei hră mơar. Đa tŭ čang ƀuôn mơ̆n msĕ si Phong Vân. Klei hră mơar anăn. Klei hră mơar anăn. Tơdah anăn klei msĕ si klei hdĭp. Hruê pă klei kơ klei chính phủ Thái anei. Anăn ñu mâo tŭ jum tị nạn drei, drei tŭ klei thun ƀing mă pơtuă. Snăn drei, klei anăn drei mâo dưi mă bruă mă ôh, ƀiădah anăn gir mơ̆ klei mă bruă mă. Ƀiădah tơdah mâo mă ôh bruă, ti sai huă. Ti mâo prăk sang. Snăn ƀuôn sang drei mă bruă, ăt gir mă bruă mă klei klĕ. Ƀiădah tŭm công an mă đa msĕ si. Thŭn hlâo dih, thŭn 2018 krư̆, ƀĭ pĕ. Giăm 200 čô. Snăn phung 200 čô krư̆ tơdah dih ñu lŏ mă bruă, công an, cảnh sát Thái tŏ mơ̆, IDC ñu lŏ mă tơ̆ng, phung anăn ñu srăng trục xuất về Việt Nam. Snăn klei gleh kơ phung sang mnă war, klei gleh kơ phung dôk tị nạn kơ Thái Lan anei. Čang hmăng, jih jang klei Aê Diê. Aê Diê mơ̆ hră kơ drei. Drei akŏ wơh Aê Diê, čŭ kơ Aê Diê kơ jih mơ̆ klei ƀing klei msĕ si ƀuôn sang Israel phŭn tŏ kơ lŏ klei. Khua pô mtô jing ñu mrâo lač. Yua klei ur krao ñu wơh ñu kơ Aê Diê, knang kơ Aê Diê snăn ñu yua Môis. Drei ăt msĕ mơh drei dôk ti Thái Lan anei, mơdah lăm ƀuôn sang drei, mnuih ăt krư̆ đăl tŏ. Chính quyền Cộng sản Việt Nam ăt ngă Việt Nam tăp mjê đa tơl phung lu phung arăng krư̆ ñu wĭt ti phung kiơ. Dua thŭn mơdah klâo thŭn kiơ, kiơ brơi hŭm kiơ, ñu pia yua ñu kiơ lu snăn yơh. Arăng ñu thâo, ñu anai adôk, mơnuih adôk krư̆ adôk mơ̆ ti Việt Nam. Kâo ăt mơsĕ mơ̆, kâo blŭ kơ la mơsĕ si ƀuôn. Kâo sum mă rô mơsĕ si ƀuôn, tŭ ƀuôn. Mơ̆ ƀĕ jih jang drơi. Jang mă jih jang bruă drơi. Tui kăn mă kăn drơi, kăn kăn, kơ jih jang bruă drơi. Kơnang kơ Aê Diê ƀuôn sang. Aê Diê mơyang. Ñu dih ngă jih jang tang wăt tơdah Yêrikô ênuk phŭn dô, ƀôn sang Israel. Nao mŭt blah ƀăng jang kơjăp tŭ mơ̆, ƀôdah ăt dưi mơ̆. Hŏng tơlơi ngă tui si tơlơi Aê Diê. Đa kơjuh lĕ. Snăn ƀăng ñu pia anăn mơnuih mơyang kơjuh jih. Snăn mơ̆ drơi ră anai ƀă mơsĕ mơ̆ wăt tơdah UN, ƀôdah čar tač êngao ñu kơdăl. Tơlơi bhiăn ñu. Ƀôdah hŏng tơlơi drơi wah lač, Aê Diê ñu mơ̆ hră ñu pŏk drơi srăng. Kiăng ƀuh mơ̆ kơ anăn Aê Diê ta čar ta. Snăn tơlơi kâo ƀiă đah mơ̆ biă hŏng ding buă Aê Diê tơlơi jing tơlơi tŭ lĕ, čang rơmang, jing mơ̆ tơlơi pơlač. Anăn mơ̆ tơlơi blŭ, tơ mơsĕ si chính phủ Mi dih, anăn kơ jih jang phung mă bruă sang Aê Diê, tơ čar Mi, ƀôdah čar kăn, mơ̆ tơlơi čang rơmang blŭ pă preh mơi, ƀôn sang Việt Nam mơi, tŭ kuih đăp tơlơi lĕ. Čang tơ biă ƀuh mơ̆ng anai, nao tơ čar Mi dih. Hŏng tơlơi mơnuih nao. Hŏng jing tơlơi ƀuh kơ kâo. Rơsa kơ kâo Aê Diê, dua kâo ding buă Aê Diê jing. Lač tơlơi kơ ƀôn sang kâo. Tơlơi jing nao. Tơlơi kâo ƀuh mơ̆ biă kơ kâo. Lač jăk Aê Diê anăn, anăn kâo pơtô. Snăn kâo kơ, kâo wơr bĭt kơ mơi, kâo klĕ pap. Leh anăn ênuh, ne, leh anăn êmun mlô, mâo klei prăk miêt êmun, ya, mâo klei bi tah. Kâo kơ ênuh ne, kâo mâo leh anăn sa mâo klei blŭ. Snăn lŏ hĭn kơčăp hĭn anai, kơčăp kơ khŏm tơlơi truh hĭn kơ tui anŭn rai kơčăp hĭn anai. Tui anai jing pô la brơi kơ phung Việt Nam rai, rai kơ tui, pô la brơi kơ tui, kơ phung Việt Nam rai. Sa si tŭ ti Thái Lan rai kơ anai, lu ta rai kơ Việt Nam. Sa, msĕ si kâo ƀuh. Ơi, ƀuh mơ̆ tơnăng lu lư ƀuh lah. Mă krư̆ jing msĕ si cảnh sát Thái ñu mă mơ̆ stôh. 92 čô, tơm hrơi 22, sapăn thun 2009. Anŭn jing drơi ƀuh tơlơi gleh kơnăp. Tơdah drơi msĕ si khua pơtô pơtô lĕ drơi kơnui drơi hriăm kơ ih ih, jing kơ lŏk lăng prŏng drơi. Drơi kơ anŭn jing drơi bơni Ơi Adai, ƀiădah ih ƀuh mơ̆, msĕ si drơi ƀuh tơlơi gleh kơnăp anai. Leh wĭt mơ̆ng sang krư̆ anŭn, ƀuh mơ̆ tui kơ mă bruă, tơdah ƀuh mă bruă kơnăp anŭn. Lŏk ba sang war mơ̆. Anŭn yơh, lŏk gleh, lŏk gleh anai drơi. Sa, ƀu dua lah, kơ lăm tơlơi mă bruă kơnăp msĕ mơ̆ jing gleh yơh. Drơi hyu tuah brư̆ ƀơ̆ng huă, msĕ si mơ̆ lĕ pô ƀing lă kơ anai blŭ, đa prăk sang, đa anăk čô rơ̆m hră, đa yua lăm ƀơ̆ng sang. Snăn jing tơdah hyu mă bruă anŭn huĭ, hyu huĭ, hyu kơdăp mơ̆ msĕ si mơnuih huĭ kơdlăng anai. Tơm kơ ƀuh kơ pô, dua blư̆ ñu mă kơ, ba truh tơmâo lĕ. Anŭn jing ƀuh kơ wah lač lu dua mơnă ñu. Lĕ anŭn gọi điện thoại kơ cảnh sát, cảnh sát tui mơ̆ pap anŭn jing. Wĭt truh kơ sang. Lĕ anŭn ñu lŏ mă kơnuk kơ sang hră ƀăng djai anŭn. Ñu phat ƀing hmei pluh kơ čui ƀâo. Ñu phat. Ñu laĭ tơdah ƀuh mă bruă anŭn lŏ mă krư̆ rai wa rai, ih čŏk kơ prăk. Hmei kăn čang kơ prăk ih lĕ. Anŭn yơh tơlơi gleh kơnăp jih jang phung djuai ania drơi mơ̆ djŏ sa čô. Hlăm phung drơi ƀĕ kơ sa ƀâo čô anŭn kâo ƀuh gleh kơnăp msĕ. Hlăm mă mơ̆ čuh mơta djuai Dega drơi kơnăp čar Thái Lan anai. Snăn mơ̆ng mơi kơ khua pơtô, jing ƀu wah lač, drơi kơ djuai ania hmei, drơi jih jang drơi msĕ mơ̆. Drơi krŏng, ƀĕ, drơi wah lač, năng Ơi Adai mơ̆ sa, ƀôdah tơlơi lông lăng, ƀôdah tơlơi kơnăp ñu truh. Ơi Adai srăng truh drơi lĕ anŭn, tĭng tlah drơi mơ̆ jih jang tơlơi kơnăp lĕ. Snăn kâo blŭ čih tui anŭn. Kâo čang ƀuh kơ kâo pĕt. Sa ană laĭ kơ Ơi Adai. Sa ană kâo